السلام علیکم وائی صاحب، بلیدہ زامران ءِ واجہ ءُ عزیز ءُ مستر ءُ کستراں۔ من ٹھیکیدار اختر محمد زئی زامرانی۔ ما چیزے وقتیں بے ہمے سوچ کتا کہ زامران ءُ بلیدہ جو کہ انوں چہ ایران ءِ بارڈر ءَ چہ بالکل کٹاں سیلاں، نوں ما چہ طریقہ وتی زندگی ءَ بگوازینیں۔ ہچ وڑ، ہچ طریقہ ما گندگا نئیں کہ اے وقتی سیل لگے بداری ٹٹے مئے زندگی بگوزی شیم دنیا۔ ہمے خاطرا ما یک جرگہ ءِ، گرینڈ جرگہ ءِ تشکیل دیگا ہاں۔ انشاءاللہ ہمے ارادہ ایں کہ 12 اگست ءَ ما ادا یک جاگہ بیں چیزے مردم اور 14 اگست ءَ کہ ادا ہمے ذمہ داریں مردم، ایم پی اے، ایم این اے وغیرہ کہ کاہاں، ما اشاں درخواستے دییں ءُ ملیں اش گوں کہ ما انوں چون بکنیں۔ مئے صدیاں چہ سال کستیں ایران ءُ پاکستان ءِ، بلوچستان ءِ رشتہ ءُ کاروبار ءُ سور ءُ پرس ءُ پات یا در یک بوتا، انوں تو شر بند کتا۔ اور اے دیما چہ پاکستان نیمگا ہما بند ایں، مارا ہچی رسگا نئیں۔ ما ایشی بارا یک مشورہ ءُ صلاحے کنگا انشاءاللہ۔ ءُ تقریباً ما انوں چیزکیں مردماں مشورہ کتا، بلے مئے اندازہ اش انت کہ ما 150 مردم ہر یک علاقہ یا چہ ہر یک میتگ یا زامران ءِ ٹوٹلی، مردمے یا میتگ یا، یا مردمے دو مردم تک چار مردم ہر یک میتگ ءَ ءُ بلیدہ کوچگ پر علاقہ مردم زوریں، ہرچی پنجگورا ہاں زامران ءَ، تربت ءَ ہاں زامرانی مردم، آہاں چی ما مردم زوریں۔ ءُ ما یک گرینڈ جرگہ ءِ تشکیل دیگا ایں۔ ما وتی ہمے عرضہ گما ہما ذمہ دار کہ مئے بارڈر ءِ بند کنگ ءِ ذمہ دار ایں، وزیر اعظم ایں یا آئی جی ایف سی ایں یا وزیر اعلیٰ ایں کہ بی، مئے کوشش ہمیش ایں ما وتی سجیں ذمہ داریں ایم پی اے ءُ ایم این اے آں گراں تاکہ مئے مقصد ءَ مارا بہ سمجھنت ءُ مارا دیما بہ برنت ءُ گمائی ملاقات بہ پرماہاں۔ اور اے 100 مردم یا 150 مردم پدا مشورہ کن کہ نوں پدا چنچو مردم برگی اور چہ طریقہ کنگی اور چہ حال احوال کنگی۔ ایشی بارہ منی چیزے مردم آگوں رابطہ بوتا، ما پنچ شش روچیں ہمیں نند گندائیں اور ما گوں گلزار دوست ہمراہی آگوں، آئی مدد آگوں انشاءاللہ اے کارا زوتا چہ زوت کناں۔ اور ہر مردمے کہ ما علاقہ کہ وتی منا چو درگیت کنیں، جست کت کنیں، آئی ما نام انشاءاللہ زوتا پدا راہ دیاں و آ مردمانا پیغام دیاں کہ فی الحال مئے پروگرام ہمیش انت کہ 12 اگست ء بیگاہ ء عصر ء ما ادا یک جاگہ بہ بیں سرکٹ ہاؤس ء، اگاں دگہ مسئلہ و چیزے نہ بو۔ و اے منی پیغام ء ہرچی کہ شما مردم ہست ء زامران بلیدہ ء سرکردیں مردماں گوں بدیے تاکہ ما پدا یک جاگہ وتی مشورہ کنیں و ما وتی نمبر ء پدا ہمیدا دیاں اسکرین ء توکا شما پدا گوں من حال احوال کنیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔